Ça s' tint. Dji d-èsteu seûr, ça s' tint. Oh, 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 Arsène èm' fét oneûr a s' nom. Ginette! I gn-a co l' feu? Branmint mieus qu' ça, èl fortune. Vos-avez touchî l' tiercé? Non fét, dj'é gangnî au poker. Mins dji n' vos-é jamés vu djouwer a côtes. Mins c'èst normal pusqui l' partîye n'a nén co cominchî. Bén, comint savez qu' vos-avez gangnî d'abôrd? Ç' qui m'a toudi plu en vous, èm' pitit keûr, c'èst l'asbleuwissante lumiére di vo cèrvau. Ça m' va assez. C'èst bén ç' qui dji m' dijeu. Adon, fèyèz-m' èl pléji dè l' mète en veilleuse, rapôrt au coûrt-circuit. Mins comint èst-ce qu'on fét çoula? En sèrant s' grande trape quand dji pâle! Oh bon, dj'é compris. Qué caractére, in? Vos con'chèz l' valèt d' pique, èndon? Èl sot? Bén non fét, nén èl sot, èl valèt d' pique. Èl voleûr. Mins si fét, in, èl voleûr qu'on pâle di li dins lès gazètes dispûs 4 ans, èyèt qui toutes lès polices du monde courent après. Vu? Quand dji m' mèts en veilleuse, dji n' vwè pus rén. 443 mwés côps dispûs 4 ans. Arindjî come in-ôro. Spécialité, lès bijous. Lès vîs come lès nouvias. Pont d'acroc. Toudi tout seû. I n' si disrindje nén pou mwins' di 5 000 euros. Jamés apicî. Dès traces di sès dwèts, ès' vré visadje, on n' conèt nén. On l' crwèt au Maroc ou bén en Alaska, èyèt c'èst quand on troûve in cofe-fôrt vûde qu'on sét qui ç'asteut l' mésse d'ôtèl. Oh non fét, Arsène, nén l' mésse d'ôtèl, in. Èm' moman m'a toudi fét djurer di n' jamés m' mariyer avou in r'pris d' justice. Mins vos-astez djondûwe, ou bén non? Pou cominchî, ç' n'èst nén in r'pris d' justice, vu qu'i n'a jamés stî pris. Èyèt pus là, èl valèt d' pique, i n'èst nén bièsse assez pou s' kèrtchî d'ène feume, in. C'èst min.me çoula qui m' tracasse. Bén, mi ètout, èst-ce qui ça n' s'reut nén in PDG, vo valèt? In PDG? Bén, vos savez bén, in, yin qui prind l' marche ariére pou l' marche di d'vant. C'èst malin, in, ça. Mins ç' qui dj' troûve bizâre, c'èst s' maniére avou l' patrone en arivant. Ça n'èst nén dins sès-abitudes, insi, di sauter au cou d'ène feume en arivant. À mwins' qui... Qu'èst-ce qu'èle fét, mam'zèle Sylviane, avant di v'nu droci? Rén du tout. C'èst l' neveûse di l'anciène patrone. Èle a èrité d' l'ôtèl. Oyi, i gn-a putète bén d'ôtes chôses ètout, à m'n-avis. Dijèz, Arsène, vos n' mi dèvourez nén si dji vos d'mande ène pitite saqwè? Bén, d'mandez toudi. Pouqwè èst-ce qu'on l' lome èl valèt d' pique, vo voleûr? Pace qu'à chaque côp qu'i nètîye in cofe-fôrt, i lét toudi in valèt d' pique en souv'nîr. Oh, èt pouqwè nén s' carte di visite? Avou s'n-adrèsse èyèt s' numèrô d' tèlèfone, azârd. Bén, oyi. Mins vos-astez djondûwe, vous, m' fîye. Bén, dji vos djure qui non. Oh, quand dji pinse qu'à l' place di Lapin, dj'âreu p'lu m' lomer Chopin. Oh, mins mi, dj'in.me mieus Lapin, in. Oyi. Èyèt mi, pou ç' qui dj'é a vos fé fé, dj'âreu ostant qui vos vos lomerîz George Sand. Arsène, n' mi dijèz nén qu' vous ètout vos-astez pou l' marche ariére, in. Ah non, mi, dji seû pou l' marche du d'zeû. Vos m'intindez? Èl marche du d'zeû. Bon. Ginette, choûtez-m' bén ç' qui dji m' va vos dîre èt surtout, surtout, n' mi dijèz nén qui vos n' vèyèz nén èyu ç' qui dji vou d-è v'nu. Vos v'lèz qui dji m' ralume? Oyi, c'èst ça. Plin gaz èt plin èclêradje, èt tant pîre pou lès plombs. D'acôrd. Clic! Ça y èst, c'èst fét. Èt vos p'lèz bén èsse seûr qui ç' n'èst nén lès kilowatts qui manquent, in. Bon, adon, on va è profiter. Ginette, vos-alez d'mander in condjî di 10 djoûs al patrone èyèt fé v'nu vo djumèle à vo place. Ène djumèle? Mins dji n'é pont d' djumèle, mi. Bén si fét, Ginette, vos-in-avèz yène. Èt ayu ç' qu'èle èst? Bén, à vo môjo. Mins dji n' l'é jamés vûwe. Bén, vos n'avèz pont d' mirwè à vo môjo, vous? Mins Arsène, dji n' comprind nén. Mins ç' n'èst nén possibe. Mins c'èst dèl maquéye dins vo tièsse qui vos-avez. Herman! Herman! Voilà, voilà! V'là quéqu' chôse d'arivé? Non fét, nén co, mins ça n' va pus trin.ner. S'i vous plét, Herman. Oh, mèrci, mossieû Arsène. Ça va mieus. Bon. Èrpèrdons l'afêre bén pôjêr'mint èyèt pau cominç'mint, si possibe. Donc, dji d'jeu qui vos-alez d'mander in condjî al patrone èt rapètoter droci ossi râde. Mins seûlemint, pou cominchî, i vos faura ach'ter saquants noûvès cotes, fé arindjî vo tièsse pau cwèfeû, èt surtout mète dèl couleûr dissus vo pia. Bén, dji n' vos plé pus come dji seû? Ah, mins ç' n'èst nén a mi qu'i vos faut plére, mins au valèt d' pique. Èt pouqwè djustumint a li? Mins pace qu'i vwèt voltî lès feumes. Èyèt pus la, alez, il a Interpol a sès fèsses. Èyèt toutes lès polices du monde ont promètu ène récompinse pou l'atraper. Euros, liârds suisses, amèrikins, anglès. Imajinez-vous l' moncha si jamés vos rèyussichez. Si dji rèyussi a qwè fé? Bén, a l' prinde èl mwin dins l' satch. Ah, i m' faut ach'ter in satch. Bén, pouqwè fé in satch? Bén, pou lî mète ès' mwin d'dins. Mins ç' n'èst nén dins ç' satch-la qu'i faut qu'i mète ès' mwin. Bén, dins qué satch d'abôrd? Dins rén du tout. Quand dji di, èl prinde èl mwin dins l' satch, c'èst môde dè dîre. Pou dîre èl vré, i gn-a pont d' satch. I m' faut pont d-ach'ter d'abôrd? Bén non fét. Mins pouqwè èst-ce qui vos m' pârlez toudi d' satch? C'è-st-ène imâdje. Ah, ène imâdje dè satch! Mins non fét, ç' n'èst nén ène imâdje dè satch, c'è-st-ène èsprèssion, bèrjote. Oh, vos-avèz dès-èsprèssions bèrjotes asteûre? Mins ç' n'èst nén possibe, mins vos l' fèyez èsprès, oyi ou non? Mins, Arsène, dji vos djure qui non. Vos-avèz djuré dè m' fé ène crîje dè niêrs, hin, vous. Herman! Oyi, mam'zèle Zinette. S'i vous plét, Herman. Ça èst pont d' qwè, mossieû Arsène. Potferdèke, ça èst ène boune djoûrnéye audjoûrdu. Bon, continuons. Quand dji di, èl prinde èl mwin dins l' satch, c'èst môde dè dîre. Ça vout dîre, èl prinde su l' côp. Èl côp d' qwè? Mins ç' n'èst nén vré. Mins ça va r'cominchî. Èl côp du côp. Vos-avèz compris asteûre? Non fét. Oh! Il asteut timps. Bon. Adon, a ç' momint-la, nos n'ârons pus qu'a l'èrmète dins lès mwins dè l'inspècteûr Jude èyèt passer al caisse. Èt c'èst pou ça qu'i vos faura djouwer l' rôle d'ène miliârdêre amèrikène. Vos n'in.mez nén mieus ène miliârdêre russe? Pouqwè, vos pârlez l' russe? Non fét, mins dji conè saquants mots, Popov, Smirnov. Oh oyi, ça va, 'l èst bon, vos f'rez l' miliârdêre amèrikène. Mins pouqwè? Pace qu'ène miliârdêre russe, ça n'ègzisse nén. Ah, i gn-a pont d' ritches an Russie? Si fét, mins yeûs', il ont l' pétrole, èt èl valèt d' pique, c'èst dès bijous qu'i vout. Mins dji n' conè nén l'amèrikin, hin, mi. Mins dji n' vos d'mande nén d' conèche l'amèrikin, mins dè fé chènance. Bon, ça va. Wétez, vos n'ârez qu'a fé come mi. Well, well, well. J'en avoir ras-le-bol dans cette damnée crèmerie, où il y a même pas le petit cheval dans le salle de bain, où le frigidaire, il est toujours en panne, et où le whisky, il a le goût de la chaussette du gendarme à pied. Èt dji n' saveu nén qu' ç'asteut parèy, mi. Èl valèt d' pique! Èl valèt d' pique, co toudi l' valèt d' pique.